Lagi itu, Kakak. Cepat. Waktu. 5, 3. Masyarakat. Main di bawah gitu. Oh, Kakak Erin. Iya. Merah, merah dia, merah dia. Lama. Eh, orang di bawah, oh. Eh, oh, masuk, eh. Eh, oh, masuk.